Musicyin, musicien. Lès musicyins djouw'nut. Les musiciens jouent. Musète, sac. Il a mètu s' mindjî dins s' musète. Il a placé sa nourriture dans son sac. Èvoléye, envol. Èl mouchon a pris s'n èvoléye. L'oiseau a pris son envol. Murtia, muret. Èle èst achîde su l' murtia. Elle est assise sur le muret. Moyén, moyen. Nén moyén dè s' trompér. Pas moyen de se tromper. Yèsse, être. I faut yèsse bièsse pou fé ça. Il faut être bête pour faire cela. Woute, passé. Èl mau èst woute. Le mal est passé. Èvî, aversion. I l' wèt èvî. Il a une aversion pour lui. Eûwe, l'eau. In saya d'eûwe, un seau d'eau. Ètranjé, étranger. Branmint dès ètranjés d'au lon. Beaucoup d'étrangers de loin.